መርሐባ ብኩም ሓይሳም ምተቅብለትና፣ ሰላመትና ትብጽሐኩም። ከእግል ዮም ዱሊል ለሀለ አኽባር ክልትቀደምቱ ሰልፍ ክሉ አርእስ አኽባር። ፈሪቅ ወጠኒ ብድረ ዐጀላት ኤሪትርያ ዲብ ሻምፕዮን ዐጀላት ዐለም እግል ሻርክ ቱ። ሐረስቶት እዳረት ደዋይሕ አብተው ዙላ ወሓይዝ ዲብ መንፈዓቶም እግል ለአውዕሉ ኬዋ ሰርግል ህለው። እት ምዴርየት ሰረጀቃ ሕደ ነፍሱል ድራሰት እግል ለቅለል መባደረት ነስአት። መትባዳል ሐለጀው አግዳ ሰበብ ዲብ ቀር አፍሪቅያ ስዱፍ ለሀላ ጀሐር ክምሰልቱ ተሐበረ። እት አርጀንቲና እብ ጫጮት እበ መጽእ ሕማም ሐዝ በህለት ዌልካም 60 ነፈር ሞተው። ማሌ ዲብ ፓኪስታን እበ ገብአ ህጁም እርሃብ 54 ነፈር ሞተው። ምነ ርእስ አኽባር ተፋሲል ለአኽባር። ፈሪቅ ወጠኒ ብድረ ዐጀላት ኤሪትርያ ምን ዮም 3 እስክ 8 ኦገስት ደውለት ስኮትላንድ ዲባ ተትሐደረ ብድረ ሻምፕዮን ዐጀላት ዐለም እግል ሻርክ ቱ። እለ ብድረ፣ ፈሪቅ ብድረ ዐጀላት ኤሪትርያ ዲብ ናይ ዐባዪ እብ ሳቡዕ መትባድረት ዲብ ምን ተሐት 23 ሰነት ህዬ እብ ሰለስ መትባድረት እግል ሻርክ ክምሰልቱ፣ እለ ዕልብ እለ ህዬ ምስል ድወል ብዕዳት ዲብ ልጃገር ዐቢ ክምሰልቱ መፍወድ ዓዳት ወርያደት ኤሪትርያ ሰፊር ዘመደ ተኽለ አትአመረ። ምስል ኤሪና እተ ወደየ መቃበለት ሰፊር ዘመደ፣ ኤሪትርያ ዲበ ሐልፈ ወርሕ እብ እድንያይ ማሕበር ብድረ ዐጀላት ዲባ ፋግረ እት ደረጀት ፈሪቅ ወጠኒ ምን 152 ድወል ዐለም ዐስር ሳምናይት ክምሰል ተዐወተት እለ ህዬ፣ እትለ ናይ ዮም ዓመት ሻምፕዮን ብድረ ዐጀላት ዐለም ሐቴ ምን መትባድረት እግል ትግባእ ክምሰል ቀደረት አብርሀ። ኤሪትርያ ለመራክዝ ተድሪብ ዐጀላት ለበን ድወል ጥውራት እንደ ሐልፈት ክእነ ለትመስል ደረጀት መንጻብጠት ለለአሸንን ክምሰልቱ ለሐበረ ሰፊር ዘመዴ፣ እለ ፍገሪት ናይለ ኤሪትሪን መትባድረት ዲብለ ትፈናተ ብድራታት ዐባዪ ሰጅሉ ለህለው ዐውቴታት ክምሰልቱ አፍሀመ። ሻምፕዮን ኤሪትርያ ሰነት 2023 ዐወት አማን እት ዮም 18 ጁላይ ዲብ ሐቴ ምን መራሕል ዙር ፈረንሳ እግል ትባደር እብ እድንያይ ማሕበር ብድረ ዐጀላት ለትቀደመት እቱ ዐዝመት ኤሪትርያ እትሊ መጃል እሊ ለበአታ ሕሽመት ለረሽድ ክምሰልቱ አፍሀመ። ሰፊር ዘመዴ እደንጎበ ዲብ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ ኤሪትሪን ባንዴረት ዐዱ እንደ ረፍዐ ዲብ አትናያት መትባድረት ለቀድሙ ዶር ወዔማት አክባር ዐድና እት ነሽር ዐውቴ ርያዲን መትባድረት ሰርግል ህለ ወራታት ሐመደ። ፈሪቅ ብድረ ዐጀላት ኤሪትርያ ለትመጽእ ዮም 6 ኦገስት ዲብ መዲነት ግላስጎ ለገብእ ናይ ዐባዪ ብድረ እብ መትባድረት ቢንያም ግርማይ፣ ሄኖክ ሙሉብርሃን፣ መርሃዊ ቅዱስ፣ አማኑኤል ገብረዝጋብሄር፣ ናትናኤል ብርሃኔ፣ ናትናኤል ተስፋጽዮን ወዳዊት የማኔ ዲብ ዮም 8 ኦገስት ዲባ ትገብእ ብድረ ምን ተሐት 23 ሰነት መትባድረት አክሊሉ አረፋይኔ፣ ናሆም ዘርአይ ወሚልክያስ ቅዱስ እግል ትሻርክ ቱ። ኤሪትርያ ዲብ ሰነት 2021 ዲብ ናይ ምን ተሐት 23 ሰነት ሻምፕዮን ብድረ ዐጀላት ዐለም እብ ገበይ ቢንያም ግርማይ መዳልየት ወርቅ ስርጊት ክምሰል ዐለት ልትፈቀድ። ሐረስቶት እዳረት ደዋይሕ አብተው ዙላ ምዴርየት ፎሮ ምን አውለት ለደንን ወሓይዝ እንደ ከርዐው ዲብ መንፈዓቶም እግል ለአውዕሉ ኬዋ ሰርግል ህለው። መስኡሊን ለእዳረት ደዋይሕ ዲብ ሀቡ ሐብሬ፣ ሸዐብ እብ አፍገረዩ ማል ለሽቅል እብ ሰዳየት ማሽነሪ ልትሰርገል ክም ሀላ ሻርሐው። ለወራት እብ መሓዛት ዐሊ ደጌ፣ ሐዳስ ወኩመይሌ ለደንን ወሓይዝ እንደ አሽከፍከ፣ ዲብ ዐማር ሐርስ እግል ልውዓል ለእመመት እት ገብእ፣ ክል ምኑ ከሽቅየት ሐድ 5 ምትር መትወቀል፣ 3 ምትር ስምጥ ለቡ ዐግም ወመርግ ለትመለእ ከዘናት ተንደፎት ከምክም። ዲብ ክልኤ እዳረት ደዋይሕ ሐድ 1100 ሄክታር እርድ ሐርስ ምንመ ሀለ እንደ ትደፈነ ሰሩ ክምሰል ኢሻቀ እንደ ሐበረው፣ ለመስኡሊን እዳረት ደዋይሕ ሸዐብ እግል ለእንድፉ ናስ አልህለ መባደረት ፍገሪት እግል ተሀብ ዲበ ምን ቅድረቶም ወለዐል ለገብአ ሰዳየት ሕኩመት ክምሰል ተትሐዜመ አብርሀው። መስኡል ውሕደት ዐማር እቅትሳድ አሰይድ ሳልሕ እብራሂም እብ ጀሀቱ፣ ለሐረስቶት እብ ሕበር ሰብ በሸቀው ሰኒ ገይሶ ክም ህለው እንደ ሐበረ፣ ለሰዳይትላ ከሰሳን ጀሀት እግል ኢትትፈንተዮም አትፋቀደ። ምዴርየት ፎሮ እብ ከረም አውለት ወአውል ለልትዐመር ሐድ 8300 ሄክታር ክም ሀላ ወሳይቅ ውዛረት ሐርስ ለአፍህም። እት ምዴርየት ሰረጀቃ ሕደ ነፍሱል ድራሰት እግል ደገጊት ኳዜን፣ ዐድ ረጊት ወዐድ ደንጎደ ክድመት ለተህይብ ክም መድረሰት እግል ተቅለል መባደረት ነስአት። ለሸቅል ህላ መብነ ሰለስ ብሎክ ለከምክም ዲብ ገብእ፣ ሰማን ፈስል ለጻብጥ ክልኦት ብሎክ እግል አድረሶት፣ ዎሮት ብሎክ ህዬ እግል መክተበት ወድራሰት ካምፕዩተር ሙስተረሓት ለገብእ ከፈፍል ክም ብእቱ፣ ዲብ ደረጀት ተሚም ክምሰል ባጽሐ፣ ሙዲርለ መድረሰት መምህር ንጉሰ ተስፋዝጊ አፍሀመ። መስኡሊን ናይለ እዳረት ደዋይሕ እብ ጀሀቶም፣ ስካን እብ ነሐሮም ወማሎም መባደረት ለነሰአው፣ አህምየቱ ዲብ ዐመልየት ደሪስ ወአድረሶት እንደ ፈሀመው ክምሰልቱ እንደ ሐበረው፣ አስክለ ብና ተምም እግል ለተላሉ ክምሰልቶም አፍሀመው ከህለው። ስካን እብ ጀሀቶም፣ ደረሰ ናይለ ደገጊት ናይ ካልኣይት ደረጀት ድራሰቶም እግል ለተላሉ ዐዜን ገይሶ ክምሰል ዐለው እንደ ዘክረው፣ እሊ ለሸቅል ህለ አፍሱል ክም ታማ አጀኒቶም ምን ቅሩብ ድራሰቶም ሰበት ለተላሉ መርሀዮ ክምሰል ሀበዮም ሻርሐው። እት መድረሰት ሐጋዝ ወቴክኒክ ሐጋት ሐርስ ለህሌት መልመላተ ለተፈሬ መአሰሰት እተያ እግል ተዓቤ ትሸቂ ህሌት። መስኡል እዳረት ወማልየት መምህር ንጉሴ ገብረሂወት እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ለመአሰሰት ምስል ሒን ለገይስ ለትፈናተ ጅንስ ፈዋክህ ወበለስ እንዳ ሰንዐት ጠለብላ ድዋር እግል ተአትምም እብ በርናምጅ ሸቅ ክምሰል ህሌት ሻርሐ። መስኡል መስናዕ መልመላት አሰይድ ዐወት ንጉሰ እብ ጀሀቱ፣ ዲብ ፕላስቲክ ለልትዐለብ 600 ሚሊ ሊትር ወዲብ ቀራይር ለልትዐሸብ ናይ 450 ሚሊ ሜትር፣ ምን 1350 እስክ 1400 መልመላተ ክም ተአፈሬ፣ ለመአሰሰት እግል እግል ትጠወር ህዬ ሰዳይት ሸዐብ ወሕኩመት እግል ኢልትፈንቴ አትፋረ። ዲበ መአሰሰት ክም ቴክኒሻን ሸቅል ህለ ሻብ መንሱር አሕመድ፣ ለገብእ ሽቅል እብ ሰብ መቅደረት ሰበት ልትሰርገል ሳፊ ወብቁዕ ክምሰልተ አፍሀመ። እት መድረሰት ሐርስ ወቴክኒክ ሐገት ዲብ 53 ሄክታር ለዳለያ 170 በህለት ወ77 ሸቃላይ ለበን፣ ሐሊብ ወፍገሪቱ እተ ክምሰልሁ ነቢት ወመልመላተ ለለአፈርያ ሰለስ መአሰሳት ህለያ። ፈረዕ መሕበር ወጠኒ መስክና ዐቦት ወዐቅል አቅሊም ጋሽ ባርከ ዲብ ምዴርየት ገሉጅ እግል ለህለው ዓይላት እረይ ሰዳየት መዋድ ወደው። ለገብአት ሰዳየት አላት ቤት ክምሰል ከምክም ለሐበረ መስኡል ፈረዕ አሰይድ ከበዶም አስመላሽ፣ ምን ኑዕየታ ወብዝሒሃ መትሐሳር መሕበር ወጅሃት ብዕዳት ለልርእ ክምሰልቱ ሸርሐ። ዓይላት ወሬፍዓት ምስክና ዐቦት ወዐቅል ለቦም መዋጥኒን ለትትሀየብ ሰዳየት ወአብካት ተዕሊም እብ ዋጅብ እግል ልትነፍዖ እቡ ለአትፋቀደ አሰይድ ከበዶም፣ ሐብዕ ወለእረይ ምን ሐቆም ሐረሞት ክምሰልቱ አፍሀመ። ሐይሰ ሙተቅብለትና መታብዐትኩም ዲብ ንስኤ፣ አዜ ዲብ አኽባር ካርጅ እግል ንትዐዴ ቱ። መትባዳል ሓለት ጀው አግደ ሰበብ ናይላ ዲብ ቀር አፍሪቅያ ስዱፍ ለህላ ጀሐር ክምሰልቱ ተቃሪር ድራሰት ሐበረ። እተ መናሰበት እተ መንጠቀት እብ ዓመት ሶማልያ ወኬንያ ህዬ ፍንቲት ለሐልፈየ አርበዕ ሰነት አሰር ሕድ ዝላም ካፍየት ክምሰል ኢዐለት ለሐበረት ለተቅሪር፣ ለዘህረት መሻክል ናይላ እብ ደረጀት ዐለም ተእሲር እኩይ ወዴ ለህለ መትባዳል ሓለት ጀው ክምሰልቱ አጥሐው። ዲብ ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ እበ ሳደፈት ሐፋነት ትርድት አግደ ዓያን ማይ ክምሰል የብሰ ወመላይን ሐይዋናት ክምሰል ሞተ ህዬ ልትሀደግ ህለ። እብ ሰበብላ ዲብ መጃል ሐርስ ደረር ለእጅሬት ዘህረት፣ እተ መንጠቀት ዝያድ 30 ሚልዮን ነፈር መሕገዝ ናብረ ስዱፎም ክም ህለ ዲበ ተቅሪር ሽሩሕ ህለ። መትባዳል ሓለት ጀው ዲብ ቀር አፍሪቅያ ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ እብ ደረጀት ዐለም ተሐዲ ክቡድ ጋብእ ክምሰል ህለ ልትሐበር። እት አውሮጳ፣ ኤስያ ወአሜሪከ ስዱፍ ለህለ አምዋጅ ሐፋነት፣ መሻክል መትባዳል ሓለት ክምሰልቱ ሰብ መቅደረት ሸርሐው። እት አርጀንቲና እብ ንክሸት ጫጮት እበ መጽእ ሕማም ሐዝ ደንግ በህለት ዌልካም ምን ልውሕዶ 60 ነፈር ሞተው። እሊ ዲብ ብዙሕ ክፋል አርጀንቲና ስዱፍ ለህለ ዐደዮ ዐስሮታት አላፍ ራክብ ሰበት ህለ፣ ብዝሐላ መይቶ እብ ዕጹፍ እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር ሰብ መቅደረት ዓፍየት ለዐድ ሐበረው ከህለው። ለዐደዮ ሐቆ ሰነት 2020 ዲበ ዐድ ምነ ሳደፈ ክእነ ለመስል ሕማም ለዐቤት ከሳር ለአጅረ ክምሰልቱ ለሸርሐት ሕኩመት አርጀንቲና፣ ዲብ ሐን መራቀበት እግል ልእቴ ነዳፈት ድዋር እግል ትትአከድ አትፋቀደት። ዘህረት ለዐደዮ ሐዝ ደንግ ዲብ ድወል ግብለት አምሪካ ወረይም ምፍጋር ጸሓይ ኤስያ እብ ትሉሉይ ክምሰል ሳደፈት ተቃሪር ዲብ ለሐብር፣ ክል ሰነት ብዝሓም አንፋር ክምሰል አፍኔት ህዬ ለአፍህም። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ ባንግላዴሽ እበ ሳደፈት ዐደዮ ለሞተው አንፋር ሐድ 200 ክምሰል ባጽሓ ተቃሪር ናይ ዓፍየት ሸሬሕ። እብ ሰበብ ለዐደዮ ዝያድ 7000 አጀኒት ለብእቶም ብዝሓም አንፋር ሕሙማም ክምሰል ህለው ሰብ መቅደረት ዓፍየት ለዐድ ሸርሐው። ምን ተሐት 5 ሰነት ለዐመሮም አጀኒት አግደ አረይላ ዲብ ሐን ከረም ለልትርኤ ሕማም ክምሰልቶም ህዬ ልትሀደግ። ማሌ 30 ጁላይ ዲብ ፓኪስታን እበ ገብአ ህጁም እርሃብ 45 ነፈር ክምሰል ሞተው ዔማታት አክባር ሸርሐያ። እበ ዲብ ቅብለት ምውዳቅ ጸሓይ ለዐድ ለገብአ ህጁም እንተሓር ክምሰልቱ ለተሐበረ፣ ሐዋንያም ለብእቶም ሐድ 200 ነፈር ጅሩሓም ሰበት ህለው፣ ብዝሐለ ማይታም እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር ተሐበረ። መስኡልየት ለህጁም ለረፍዐት ጀሀት ምንመ አለቡ፣ ሐሽም ዳዕሽ እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር ዋግም ሀላ። ለህጁም ለሰቀ ርኢስ ውዘራእ ፓኪስታን ሻሕባዝ ሸሪፍ፣ ድድ እርሃብ ለገብእ ግድለ እግል ልደቀብ አዋምር ሕሉፍ ህላ። ሐይሳም ሙተቅብለትነ፣ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ቀደም ደቢ አርእሰ አክባር እብ ድግማን። ምን ዐጀለት ዐለም እግል ሻርክ ቱ። ሐረስቶት እዳረት ደዋይሕ አፍተ ወዙላ ወሐይዝ ዲብ መንፈዐቶም እግል ለአውዕሉ ኬዋ ሰርገለው። እት ምዴርየት ሰላጀቃ ሕደን አፍሱል ድራሰት እግል ልቅለል መባደረት ነሰአት። መትባዳል ሓለት ጀው አግደ ሰበብ ዲብ ቀር አፍሪቅያ ስዱፍ ለህለ ጀሐር ክምሰልቱ ተሐበረ። እት አርጀንቲና እብ ጫጮት እበ መጽእ ሕማም ሐዝ በህለት ዌልካም 60 ነፈር ሞተው። ማሌ ዲብ ፓኪስታን እበ ገብአ ህጁም እርሃብ 45 ነፈር ሞተው። ከገድም ሐይሳም ሙተቅብለትና መታብዓትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እዱልያም ለዐልነ አክባር ዲብ ልታም ሀላ። አዘ ታብዕ ታርብ ለሀላ በራምጅና እግል ነዐዴኩም።